Presiden kita mala baca, de ndak ingatna mate. Gubernur, de ndak ingatna mate, mala baca. Bupati, de ndak ingatna mate, mala baca de. Ndak keri kusebuti, soh ba kami pe nan, kasa adil. Pak Camat, de ndak ingatna mate, mala baca de. Kepala desa pe de ndak pernah ingatna mate, mala baca. Tengku pe, ustad pe, ndak kena kami, ulang kandu gap ustad ndak kena, kena kami pe. Ustad pe, tengku pe, ulama pe, de ndak nai ingatna mate, mala baca de. Gat dunia me jadina tujuan geluhna. Ustadz Sahdari hadir menyapa, membawa hikmah untuk kita semua dengan nasihat dan cinta agama. Semoga hati makin bertakwa. Ustadz Sahdari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, rut-rut kita panjatkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas izin sida kita dapat sepuk pulung di batang ruang dalam keadaan duka, diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan rohna kita ni handa dapat menghibur ahli bait dan segala bacaan doa si kita panjatkan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga almarhum niterangkan kuburan sida, nilapangkan kuburan sida, dijauhkan dari azab, diberikan kasih sayang Allah, dijadikan kuburan sida daripada taman-taman surga diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tebeken junjungan alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai panutan kita, contoh suri tauladan bagas geluh kita, yang apabila kita selalu berpegang teguh dengan dua si nitadingkan sida, yaitu Al-Quran dan sunnah-sunnahna, maka insya Allah kita tidak akan pernah sesat untuk selama-lamanya. Mudah-mudahan di akhirat kelak kita mendapat syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang kami hormati para alim ulama, para tengku, para ustad, imam, khatib, bilal, cerdik pandai, begedi kana rombongan dari organisasi Sadar ataupe Sahabat Dakwah Aceh Tenggara yang sudah berhadir, yang mungkin ndak dapat kami sebutkan satu per satu. Dan kemudian yang kami hormati Bapak Kepala Desa serta seluruh perangkat-perangkatndu, kemudian yang kami hormati seluruh pihak wali si enggo hadir ni tengah-tengah kita, dan seluruh pengunjung takziah, kaum bapak, kaum ibu, ende pe ndak dapat kami sebutkan satu per satu, tapi mudah-mudahan gelar kita tercatat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kita pe hadir bertakziah, mudah-mudahan diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, tujuan kita takziah adalah menghibur ahli bait. Dengan rohna kita ni handa, mudah-mudahan ahli bait nde diberikan kekuatan bahwa lot kepe saudara-saudara kita, kaum muslimin, kaum muslimat, karena ende merupakan ujian, dikuatkan oleh saudara-saudara untuk bersabar atas ujian diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kita takziah adalah berdoa. Mudah-mudahan segala doa kita ndage diterima oleh Allah sehingga almarhum ditempatkan di tempat yang sebaik-baikna. Begedi kana tebeken ahli bait, selain bersabar, mudah-mudahan ulang lupa senantiasa mendoakan rang tua kita almarhum nde agar diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir adalah ende yang kita bahas, yaitu merupakan iktibar bahwa suatu saat kerina kita ende pagi balik tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ende kita enggo berada di bulan Muharram. Di bulan Muharram nde dia niturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat yang berkaitan dengan kematian. Ketika diperintahkan Allah, Rasulullah, para sahabat dan seluruh pengikut umat Islam pada waktu itu untuk hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Kai sebab? Karena waktu edi malet memungkinkan nange Nabi Muhammad untuk berdakwah di kota Mekah, sehingga diperintahkan untuk hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Nisampaikan Rasul perintah ende tebeken sahabat dan seluruh pengikut umat Islam pada waktu itu, "Wahai sahabatku dan seluruh pengikutku, kita ende enggo niperintahkan Allah untuk hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. "Kuperintahken kendin untuk lebe berangkat," kate Nabi Muhammad. "De kandu, ya Rasul?" "Aku pudi." "Kai ndak serentak pelin, ya Rasulullah?" "Sebab yang paling diincar oleh kafir Quraisy aku," kate Rasul. "De rut aku kendin berangkat, roh marane. Jadi berangkat kendin lebe kerana kendin selamat. Kerana aku yang diincar tong ni kota Mekah." Ende contoh seorang pemimpin. Niutamekenne keselamatan rakyatne daripade keselamatan dirine sendiri. Ende me contoh pemimpin yang baik. Jadi de besur, rakyat lebe besur. De melohe, pemimpinne lebe melohe. Jadi contoh. Lot pemimpin kita sendah gedi? Paling ndak ulang gat lot besur meteken. Paling ndak edi, malah gak mungkin bage gedi pe. Nah, jadi niperintahken kase kendin selamat, kate Rasul, lebelah kendin berangkat. Kemudian, apakah sahabat de kerine berani untuk berangkat hijrah waktu edi? Ndak. Bahkan lot sahabat mengataken, "Ya Rasulullah, de kami de kandu perintahken hijrah ne, Rasulullah, male kami pang. Kai sebab? Pasti kafir Quraisy de akan cegatne kami, pasti kami akan dibunuh, pasti kami akan mati." Dia mendasar ne. "Pasti kami mati," nine. Diingatkan oleh Allah, turun ayat Quran, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa pasti mati, kata Allah. Nisohken ayat ende oleh Rasul be pengikut dan seluruh sahabat. Artine kai? Si berangkat hijrah atau ndak hijrah, mate. Yang mau membela kebenaran atau mendukung kezaliman, mate. Yang berpangkat atau tidak berpangkat, mate. Si jujur atau pebual, mate. Jadi tinggal pilih sebenarne kita dapet, kita mate bagas kejujuran atau bagas bual. Pet kita mate dalam kebaikan atau dalam keburukan, kita nentuken se. Nah, begedi kase ayat ende nisohken oleh Rasul tebeken sahabat, timbul me semangat. Ende artine kai? Mengingat kematian itu membuat kita harusne tambah semangat. Oyu mahan kita roh lemahne, roh malesne, ndak. Begedi kase mege ayat ende, luar biasa tumbuhlah semangat sahabat untuk hijrah pada waktu edi. Bahkan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, begedi kase gene ayat ende, ndak nai tanggung-tanggung, gat kumpulkenne me kafir Quraisy waktu edi. "Kumpul, kumpul be kendin, wahai kafir Quraisy. Lot sekae kusohken ende. Kendin toh kin, pagi aku Umar bin Khattab akan berangkat dari kota Mekah be kota Madinah untuk hijrah. Ise pet petop takalne dari badanne, silahken cegat Umar bin Khattab," kate Umar bin Khattab. Pul edi pepagine berangkat side hijrah, made ise pe pang cegat se. Ise pang? Petop takal, kate Umar bin Khattab. Ndak main-main Umar bin Khattab de. Ende artine kai? Timbul semangatne ketika mengingat kematian. Makane ulang kita salah. Nisuruh ingat mate, oyu untuk mahan kita lemah. "Kai su kau, polan, ma kidah kongin garami rezeki?" "Kai su garami rezeki? Mate kita sudahne." Salah ende. Ende dalilne gat, males amin jeme bahanne gat. Ndak pet usaha pe, ndak pet garam rezeki pe, pelin medem pelin ulah. Sampai nicerokken imbangne, "Boy, serasine kau segeluhen ku si polan ne. Pepelin medem ulah, ni mil dukut datas seng rumah kendin pe." Angke serasine. Karena kai? Males, mape usaha. Kita umat Islam de, oyu nisuruh males. Tapi nisuruh kita untuk semangat. Ketika mengingat kematian, mahan kita roh cerdasne. Sebab kata Nabi pe, orang yang paling cerdas adalah orang yang paling banyak mengingat kematian. Makane kami sendah sedang mencerdaskan de, baik kami pribadi dan kita kerine kase cerdas. Kita inget mate kase kita baca. Dengan mengingat kematian, tumbuh semangat kita untuk belajar. Kune care ibadah, kune care berwuduk, kune care melaksanakan perintah Allah. Semangat kita untuk garami rezeki yang halal. Yang halal kita buetken, yang haram kita tadingken. Walaupe lebe mbue kalak cerokken se, "De sendah de, ustaz, de gat kita garami halal pelin, ma dapet rezeki," nine. Padahal ende kita adil, be ende kita adilken gat. Kita bahan tarok le rezeki 50 persen halal, 50 persen haram. Ape tabohen garami se? Sebenarne de jujur kita da, tabohen tong garami si halal e. Kai sebab? Halal de lengang, male kalak perebut. Tapi de haram de perebut kalak. Tapi pot kita garami haram e. Perebutne. Nggo nengen haram perebut. E kase kune kin pe perebut mende gedi. Kai su perobot i lah halal, perobot i haram. Dosa tule, niincar tule pagi kita di akhirat. Nah, maka jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingat kematian ini membuat kita semakin cerdas menyikapi hidup kita ni dunia nda, soh kita pikirken ketera pagi nasib kita di akhirat. Ini kasa presiden kita male baca de ndak ingatna mate. Gubernur, de ndak ingatna mate, male baca. Bupati, de ndak ingatna mate, male baca deh. Nda kerina kusebut i, soh be kami pe nan kasa adil. Pak Camat, de ndak ingatna mate, male baca deh. Kepala desa pe de ndak pernah ingatna mate, male baca. Tengku pe, ustadz pe, nda kena kami, ulang kan bukan ustadz ndak kena, kena kami pe. Ustadz pe, tengku pe, ulama pe, de ndak nai ingatna mate, male baca deh. Gat dunia menjadina tujuan geluhna. De ndak ingatna mate. Sebab de kita ingat mate, lot kontrolna di. Tapi de ndak kita ingat mate, enda memahan kita pekok. Contoh, kai sebabna mbue pejabat, oknum pejabat korupsi? Kai sebabna? Mak ingatna mate. Agakna geluh ia selamana di dunia nda. Pang ia korupsi. Padahal idah Tuhan. Seolah-olah kata kena, kau korupsi gila dah. Ma kai di, ma idah Tuhan di. De Tuhan idahne kom ia, kau ribut lah ribut kau. Jadi gat seolah di. Peberanine zaman sendah kalak korupsi dah. Bayangken kandu kalak korupsi zaman sendah nda. BGN, barune viral di. Kepala BGN, Badan Gizi Nasional nina. 1 hari 1 miliar korupsina. Bayangkan kandu di, nafsu kai di. Jadi setan iblis pe heran nina, enda ma kuagak gedi sudah kugoda ia, kune kin da nina. Heran iblis pe. Nggo lebih su. Padahal ndak agak segedine kugoda, kata iblis seolah-olah. Bayangken kandu de, sewari 1 miliar korupsine, bayangken. Memang pebual kin. Kai ndak pebual, kita toh nge menu-menu MBG, kita toh di kerina. Kita toh. Gat kata kena suatu hari 19.000 sapi niada hana nina, nibeli hana nina. Ngangguk-ngangguk ke presiden, tapi mantap ya, nina. Ini dah. Padahal zaman sendah media sosial dapat-dapat mata bahan sebenarnya buah sebenarnya. Cuman seolah-olah ndak toh jadina. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kai sebabna? Sebabna male ingatna mate, agakna ia geluh selamana. Padahal makin hari makin dekat dengan kematian. Dan kematian itu walaupun diingat, oyo sekedar ingat belin, tapi kita toh kai maksud mate e. Kai maksudna mate? Mate nda oyo selesai urusan. Oyo gat de nadingken gat selesai urusan, habis perkara, mo tak bosu. Tak bosu ka kekalak pegaju korupsi-korupsi e gat. Sedap di. Mate kasa selesai urusan? Ndak. Mate nda bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kai si kita lakuken ni atas dunia nda. Baik yang sebesar-besarnya maupun kepada yang sekecil-kecilnya. Dan waktu kita pagi nisidang di hadapan Allah, yang menjawab persidangan itu bukan mulut. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Waktu ni bagas sidang e pagi, si mecerok oyo babah, kata Allah. Yang berbicara adalah tangan mereka. Dan kaki mereka akan bersaksi atas kai pe si nibahani ni atas dunia nda. Mumpung lot tong napas, mumpung lot tong kesempatan, mumpung kita niberiken oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umur yang panjang, gunakenlah umur kita nda untuk menjadi orang yang cerdas, sehingga kita selamat ni dunia dan selamat di akhirat. Pebue ingat mate. Dengan pebue ingat mate, makin semangat kita untuk meraih ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nggeluh ni dunia nda, raket-raket tok ngingat mate, kana kita ulang pekok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz Sahdari hadir menyapa, membawa hikmah untuk kita semua dengan nasihat dan cinta agama. Semoga hati makin bertakwa. Ustadz Sahdari.